Alojzy Nôgel. Królewiónka i pastùrk. Jeden król miôł baro pëszną òtroczëcã, chtërną òn barzëczkò kòchôł. Czej òna mia ju 20 lat, tej król rzekł do ni: Terô, dzéwczã, je ju nôwëższi czas, żebë më wëszukelë dlô ce chłopa. Czë të, tatkù, spełnisz mòjã żëczbã? Spita sã dzéwczã. Wierã, że jo, òdrzekł król. Żelë tak je, rzekła tej òtroczëca, to niech mòjim przińdnym chłopã mdze ten, chtëren nôlepi znaje historiã najégò królestwa. Nôprzód przëjachôł jeden królewiónk i òpòwiedzôł ji 100-latną historiã jich królestwa. To je za mało, rzekła królewiónka i królewiónk òdjachôł smùtny dodóm. Przëjachôł drëdżi królewiónk, chtëren ji òpòwiedzôł, co w jich królestwie sã dzejało przez 200 lat. To téż nie sygnie, rzekła królewiónka i tak drëdżi królewiónk téż òdjachôł smùtny dodóm. Za jaczis sztót przëjachôł jeden gdówc, król wiôldżégò i bògatégò królestwa, i òpòwiedzôł królewiónce 500-latną historiã jich królestwa. To je téż za mało, rzekła królewiónka, a gdówc sã rozgòrził i jak òszalałi pérowôł na swòjim hiszkù dodóm. Pò jaczims czasu król ze swòją òtroczëcą jachelë przez las i ùzdrzelë, że na wiôldżim kamie sedzy pastùrk i graje na skrzëpicach. Zdzëwilë sã baro òbòje, czej czëlë, że pastùrk wëspiéwôł jima 1000-latną historiã jich królestwa. Ten niech mdze mòjim chłopã, rzekła królewiónka. To je niemòżebné, rzekł ji tatk, żebë taczi żôrotny pastùrk béł mòjim zãcã. Ale tatkù, rzekła òtroczëca, kò të mie przërzekł, że të spełnisz mòjã żëczbã. I król przëstôł na to, żebë nen pastùrk òstôł chłopã jegò òtroczëcë. Za krótczi sztót bëło jich wieselé. Pastùrk naùcził sã wòjarsczégò warkù, kòchôł baro swòjã białkã i mądrze rządzył królestwã.